Kebetulan asa tabaen jo Facebook dua lain, ya kan, Bro? Oh iya. Iya, betul. On ma produser kedua, tenang, manajemen utama. Iya. Batak Raja. Gabe jadi udah di tangan, dodo parmara. Eksekutif manajer, eksekutif produser. Iya. Eksekutif, konsekutif, profetif, aktif, selontif, solatif. Iya. Ya. Nah, di Medan merapa? Medan, Medan. Ya. Medan, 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 Medan. Tempat dia, Bang, tabang tak. Ale molo boi unang la naik Sanggul Mas. Alani aha? Sahali guling mate sude. Itu kepanjangannya. Sanggul Mas. Sahali guling mate sude. Boru Sagala hadir i na, horas boru Sagala. Boi do nasida marende na tongkin nai, ndang marsipanganon dope. Iya. Mardompu juga memang da. Marende do. Sapa tong di sana itu? Wis. Horas di angka damang dainang, salam parhorasan ma di hita saluhutna, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan, di dia pe hita maringanan tongtong ma hita marsihaholongan, sahata hita hu dolok songon i nang hu toruan, hipas ma hita jumpang na jinalahan dapot nang angka na niluluan, horas bangso Batak, horas di hita saluhutna. Daga daga. Daga daga daga. Asa taon ni Aji Bata, taon ni parpiluan, marhite asi ni Amanta na martua Debata, saut ma angka pangidoan tu sanggar amporik tu lubang satua, sinur na pinahan gabe na niula, ibur magodang dakdanak songon nunduson porapora, di angka na matua hu penggeng na saur matua, lumuton tanggurungna mardangka nang ubanna, hipas-hipas nang di angka pardalandalan, horas-horas na tading di huta. Di balian ndang marmara, di huta pe ndang pala mahua, pistar-pistar di angka parsikola, mangomo nang angka pardidia. Daga daga. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma saluhut tondinta lucu-lucu nang. Asa na boi amang. Asa tubu ma ompu-ompu di atas ni, di toru ni jandela, molo tubu pe pahompu, sai tongkon ma ingkon hela na tarida. Tung na hurang pe raja nami, si tap sipatu pandawat na lasu siapa di Parau ne burung tu. Ya, Pak. Sambil dibantu di-share, di-share. Iya. Teman-teman, biar rame kita, ya. Dibantu, sambil bantu share. Share, tetek layar. Molo rame annon marende do amang boru Elexis. Bah, manjaha do HP, manjaha do. Nang arung masa manjaha, so, main do so. Nah, nang na manjaha, nang marsiadopan do. Marsiadopan do, pada hamil, On ma paranak, on ma parboru. Iya. Raja ni panise, dohot raja ni pangalusi. Iya. Tidak masa manjaha, Mang. Ndang masa manjaha, ingkon na tarsirak sian bagasan roha. Iya, kata ia ada todo, mate tanganku deh. Apalagi di tanganmu. Raja nami, raja. Molo hukomen dijaha do naeng, molo hukomen dijaha, pasti do tong dijaha da. Ah, Parsaoran Sinaga. Bapak Profesor Doktor Insinyur Parsaoran Sinaga, SH, MH, LLD, PPD, Kopaja, Bemo, Bajai, Kancil, Beca, Ojek, Grab, Gokar, Metro Mini, Kopaja. Ende ma jo annon. Lagu, Bang, lagu, nanti lagu, nanti lagu. Annon ma lagu. Share dulu, guys, share dulu, share dulu ya. Au, biar rame kita. Au annon marsora dua, dua do tai au. Di dua, dua. Dua. Ale, boi tong tolu. Boi tolu. Bapak on ma tong parlimana. Upala-pala, upala-pala, share. Iya. Lagu, Bang, salam baju hitam, ais. Itu. Yunike Purba. Masih doli-doli aja. Doli-doli seribu. Selalu disakiti, tak pernah menyakiti. Iya. Yakinlah. Asli, asli. Dialah orangnya, direndam tidak basah, dibakar tidak hangus, besi datang besi menanti, mati segala bisa. Punya moto, tetaplah hidup meskipun tidak berguna, sama nang belga tano ama songan hidup dengan nang. Salam kenal sian Samosir, horas Gunawan Simbolon. Salam Baju Hitam sudah. Ndang masa be manjaha. Marsiketer nama. Horas tulang. Bah, horas, Pak Simanjuntak. Nyanyikanlah dulu Trio Alexis. Nyanyikanlah dulu Trio Alexis. Daga, daga. Lasro Mangara Marbun, horas di raja. Raja nami, raja ulu, di jolo hamu siadua, di pudi hamu sipemau, di tonga-tonga hamu sia riang, di dahut dulu gabe panungkunan. Ya, di ginjang hamu raja nami sijukito, di toru hamu sihuarung. Mangan ma jo, oke, tulangku. Sia. Sia, sia. Laban. Nunga tipak hita hundul di kursi na maratur songon singkat ni amak tiar, tiar ma tutu angka panggabean, tiar nang parhorasan, tiar dalan tu julu, tiar dalan tu jehe, tu dolok hita dapot papaga na lomak, tu toruan dapot mual na tio. Iya. Itu dia. Bujur lagu. Jangan salah. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku kupersembahkan hanya untukmu. Selebeo. Aduh. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma, Mang, horas. Masih di Medan, Abang Anton Enjoys. Yes, kami sama Bapak Batak Raja. Tulang saya, sekalian Bapak Nainggolan, beliau mau mencoba sekarang mau buka channel YouTube, sekalian eksekutif produsernya akan dimanajemeni oleh Bapak Batak Raja. Baen ma jo tangiang mangan, amang Batak Raja i, na. Ingkon tangkas do adong sia do, panggoarna ma da i na amang, molo di na martangiang na ingkon adong ma sipanganon. Alai molo na ingkon baenon tangiangna, sege dohonon ma songon tangiangna. Alai ikan saridensis na so marihur na so marulu, masuk pe ho tu galeng i datung na ala ni dosam, ala ni tabom do. Mangapian do tu ho ikan asi sibondil mata i. Amen. Amen. Na da na ida to. Aga, aga. Mangan ma jo ahu, inna tulangku. Oke, mangan pe hami da tulang da. Jadi baju hitam manis loh. Ya iyalah. Mau lihat, ya, mau lihat. Ampun itu. Kamu. Batam hadir. Asa di Batam do jambatan Barelang, di Jakarta Tugu Monas, di Depok pe hita marsiberengan, gabe ma hita saluhutna jala horas. Daga, daga. Oh, ya, Mang. Laban semargana, horas lekku Ajian. Ayo, share, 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 kawan-kawan, share, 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 share. Ya. Biar ramai kita, kawan. Bapakku Daniel Suarez. Ya. Lagi di sini kami, Bapak. Iya. Daniel. Suarez adalah striker Barcelona pernah. Daniel Suarez Freddy. Ya ampun. Jadi bernyanyi dia. Daniel Suarez. Hah? Asa di lambungna, asa di lambung, asa di lambungna. Horas, horas angka anak ni raja i. Salam sehat. Baen umpama ni jo, tulang. Salam sehat. Salam parhorasan ma tutu di hita saluhutna. Asa ni sabut ma inna duhut-duhut, sian tonga ni eme na marbulung rata. Horas ma hita saluhutna gabe sai dapotan angka silas ni roha. Tongtong ma saut angka na taparsinta, tubu angka silas ni roha. Leleng ma hita saluhutna mangolu sahat tu saur matua. Ai, gada, gada, gada. Salam sehat dari sian Batam. Udah ku-share, Bang. Siap. Anton Enjoys. Janri Siboro, horas bapa, salam sian marga Siboro. Horas tulang. Baen hamu jolo lagu i. Martangiang ma hita, tangiangkon au ito. Ninna tu au di na lobor hati. Sarato, no? Iya, tu, aku na atung, aku lama. Aktif dope amang boru anak to. Aktif abang, una. Iya. Aktif dope nama. Selamat malam tulang awak, selamat malam juga Juju Ambarita, bere ni Sinaga, Henry F Sinaga, horas sian Tarutung, horas Taput. Kian Ulos Poni Sitanggang. Ema tutu. Nunga tipak hita di kursi na maratur songon singkat ni amak tiar, tiar ma nang panggabean, tiar ma nang parhorasan. Asa tektek mula ni gondang, serser mula ni tortor, Aditia bona ni ari, Sipahasada bona ni bulan, pitu do bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan, binsar do mata ni ari, poltak mata ni bulan. Naeng pungkaonta ma di angka na mangkatai, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Antong pe. Dia ma baliga puli hulaklak simarlasuna, dia ma angka hata na uli, dia ma barita na uli na denggan, na naeng sitariashononta, denggan ma hita nang di angka hata. Horas ma di angka raja, inanta soripada, di hita saluhutna. Sudah. Salam sehat dari Jayapura. Siap, horas Papua. Apa kabar, Kakak? Marga aha do na marupa sainna? Tulang on marga Siboro, Purba, Purba. Tulang, tulangku. Molo di TikTok goar ni akunta Batak Raja Sanggar Budaya. Iya. Ah, molo pas live TikTok rohamu, ima goarna Batak Raja, asa rame hita disi. Molo angka na PK, PK dongan marsiurup-urupan hita. Molo adong pe angka tabunganta, depositonta tatukar ma na laho ma-top up. Asa boi bangkit angka dongan. Live setiap malam di jam satonga ualu sahat jam 12 songon Sanggar Budaya Batak. Manguhal di angka ugasan ni habatahon. Unang gabe hasomalan na gabe hasintongan, na ingkon hasintongan ma na gabe hasomalan. Ibotom do i Rosmini Manalu, kebetulan marga Purba do tulang on. Iya, marga Siboro da. Rita Putri Situmorang, horas borngin itongku, hadir dari Jakarta Timur, mauliate hami tong di Medan Timur do. Horas bo itongku Siboro, horas namboru, namboruku na burju. Sai tongtong ma tutu, horas hita namboru, sai tongtong ma Tuhanta na mamasu-masu, saluhutna ma hita di angka na uli na denggan, jala malambok pusu. Dege, dege. Horas abang, baen jo umpasa ni supir. Beh, adong so mati. Dang, ma gue lek. Adong manjalo umpasa tu supir. Lucu. Gabe mengkel sahalak au di kamar. Horas holasa, atau ano hatubuan. Baen jo umpasa tu supir inna. Asa ni hutur hotor-hotor ma mureme di balian, horas ma di angka supir motor martamba-tamba angka parsaulian, horas ma di pardalanan, sai tongtong ma diramoti Tuhan di pardalanan, tung sai dapot ma angka parmarahan, tung saotik ndang kempes ban marlobi-lobi nang uang jalan. Eko Susanto, andigan so tu Jayapura, tunggu panggilan dari Bapa. Weh, maranggi do au ito, Naga Purba do amantaku. Mauliate ma di hamu. Purba amantaku. Hah? Purba inna amantana, si Rosmini Manalu. Horas ma omak tua, omakku na burju, omakku na uli lagu. Horas bang, Anto Sinaga horas, Jori Siboro, bah, ai samargangku do hape, baen jo umpasa tu au ampara. Horas ma tutu di hita na mardongan tubu, di na pajumpang hita sai tongtong do malambok pusu, sai Tuhanta na mangaramoti jala Debata na mamasumasu. Ya, bang. Ima tutu, Prancis Sinaga, horas sian. Mantap, bangin. Udah lah, itu kita. Salam dari Timor Leste, NTT. Aji, 27 tahun. Horas tulang na poso, salam sian au, tubu ni marga Purba. Horas, horas, baen tulang jo umpasa tu bere. Horas ma tutu di hita saluhutna, sai tarpasupasu ma hita di ganup ingananta, sai tongtong ma hita marhalumat marhite sijamaon ni tanganta, alai ingkon tong do dohot tangiangta tu Amanta Debata. Anggiat dipasaorhon pasupasuna. Horas ma hita saluhutna di angka sada tahi dohot di sada roha. Mardapotdapot ma angka na uli dohot na denggan di hita. Jala tongtong ma hita tu joloan ni ari maduma jala mamora. Ima tutu, baen jo umpasa tu pangaranto, Bapa. Oh. Asa bagot do parhaltoan na tubu di tingkatingka, na tong do i marrobean. Horas ma hita na di pangarantoan, suang songon i na tading di huta. Mardapotdapot ma angka na uli suang songon i angka na denggan. Asa parsori so habuan, parsori so haliapan, tung saotik pe ndang adong habubuan suang songon i na di tano hatubuan. Asi roha ni Debata, holong roha ni Tuhan, jumpang na nijalahan, dapot na ngangkat. Ima tutu. Ita burro. Aduh. Orang minum baga. Ma hita pardosi, horas ma sian Temba, horas ma tutu, ima tutu. Songon i ma nang silisna tu Manggor. Ai malo ma ho anaha. Tinggal saweranna nama on. Tinggal saweranna nama. Amang tua. Horas ma di hamu angka penghibur, horas ma. Ia, dang hujaha au i, tapi ngenon lala ni godang na. Ora ni son. 219. Amin, mauliate da tulang, sehat hita sude tu joloan ni ari on tulang. Oke. Jawa Timur hadir, berarti Khofifah Indar Parawansa gubernurna. Horas Butar aha do. Tongtong ma hita di angka punguan sisada tahi sisada roha, tongtong ma hita marsihaholongan ima holong na sian Tuhan, jala tongtong ma hita tu joloan on tutu maduma diramoti. Baen jo hata sian parkoperasi, Bu. Oh, atau dia denna. Tu parkoperasi, tu parkoperasi. Hah? Baen jo hata tu si parkoperasi, Bu, inna. Oh. Kasian tu. Maksudna umpasa do, ah. Hata do? Umpasa do, manang aha do? Ah, ate. Batam hadir. Horas Siantar. Anak-anak apa bertegi do, tuh? Oh, loh. Malam laeku, malam juga. Anto Sinaga, hera na mangallang gadong nama dibaen. Ndang, sebenarna ndang mangallang gadong on, alai mangallang bubur. Tinggal mambonduk, molo gadong, dihilhil dope. Supirna i jo, sosok ima. Antong laeku inna, baen jo laeku, umpasa tu anak nama, na Na so mangoli. Na so mangoli. Oh. Horas ma di hita saluhutna, sai mangkilap ma sian na dao, manjou sian na jonok, di angka na so dapot di rongkap ni tondi, sai tibu ma dipasaut tua sirongkap ni tondi. Didok na tuatua, magodang bulu bolon denggan ma baen sige, molo hita di angka anak naung magodang jala naung bolon denggan ma nian hot mardongan ripe. Ima tutu. Horas bang, salam borngin. Dore hadir. Main ma jo na galak i, asa di lambungna. Asa di lambungna. Salam horas Bapak Elexis sian borumuna, si Kamelia Sinaga, horas. Ai sian dia do ito marsiajar? Sian Amanta na martua Debata. Pir manangi-nangi bangkolna mangkatahon i. Na tinangi ni peop ma di bagas, ni tangi ni sipareon ni peop di bagasan roha, di pingkiran di sipahusor-husoron. Nunga gompang di pusu-pusu, solot di ate-ate, na gabe sitariashonon marhite na uli na denggan, jala tarpasu-pasu ma hita dapotan di angka parbinotoan. I do. Molo kepanjangan ni Serli, sering liar. Duri hadir. Hata umpasa tu parkoperasi ketua katanya. Horas ma tutu angka di partagi, horas ma di hita saluhutna. Asa boras ma nipiari ni ahu hu tandok-tandok, horas ma di angka partagi, sai sahat ma saluhutna angka sinangkap ni roha. Horas-horas di pardalan-dalan, dipadao Tuhanta Debata ma dung angka sian mangambati di angka di bagasan roha. Asa habang ma inna siputi hu dangka ni hau na timbo. Manat-manat ma hamu di tingki mandorong, unang bada di tingki manjalo. Mantap. Horas sian Tebing Tinggi, emma tutu. Batam hadir. Somba marnasaba, manat mandorop, elek martagi. Salam seperti Kabanjahe. Kabanjahe. Salam horas ito, sala, sala do laengku, umpasa tentang anak na tois tu natua-tua do laengku. Oh. Tu na tois marnatua-tua te. Bolus sarura do inna tu atongkarangan, rura na bagas na ingkon juluran, dolok na timbo na ingkon tangkohan. Manetek ilu singkat ni tangan marsijalangan, na laho borhat ma hita hu tano parjalangan. Manadingkon natua-tua dohot angka sisolhot angka na nihaholongan, na laho borhat ma hita tutu marborhat manadingkon tano hatubuan. Alai pantis unang ma sapantis-pantis ni sada galangan. Molo naung borhat hu parjalangan, unang ma mago di angan-angan, unang ma lalap di parlalapan. Tongtong ma hita martangiang hu Debata jala marpangidoan tu Tuhan, asa anggiat dipasaut angka na sinangkapan, jumpang na nijalahan, dapot nang angka na niluluan. Daga, daga. Izin Serjo lae songon na menghibur do, ser ma laengku sagodang ni godangna. Esman Mamora, request umpasa tu na marsahit. Asa tao ni Tao Toba denggan ma tutu hagodangan ni pora-pora, alai dolokna do Pusuk Buhit, saluhutna ma hita taruli di bagasan las ni roha, dao ma angka sahit. I do, tinapu bulung siarum baen uram ni pora-pora, di na marsahit pe tutu na gabe malum, sai jumpang ma angka silas ni roha. Kami banget gitu loh. Umpasa emma tutu daga-daga, inna uang ada di Facebook daga-daga. Bahen jo laengku umpasa tu baru putus cinta. Ah, pengalamanku banget ini. Oh, iya, Bang. Ai tor mura do i, tor dijumpai pariban i. Asa tinapu ma napuran ni atuk gabe demban, horas ma di ho boru ni tulang, di boru ni sipariban na gabe dongan marsijalahan. Denggan ma ho nian dongan marpadan, ala marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Molo nunga jumpang hita, denggan ma hita hundul, jala lehon ma ahu marnapuran. Molo dung lehononmu ahu marnapuran, denggan ma hita sisada tahi jala sisada oloan. Mardalan hita padua-dua, huhut marsitiopan tangan, huhut marsigoi. Iya. Baen jo bere umpasa tu parjalang dohot tu na godang rohana. Baru nangkaning umpasa tu parjalang. Iya. Tapi tu na godang rohana nama, Las Mauli. Ngaji udah. Emma tutu. Mauliate laengku, sai poda na uli ma tutu, gabe panungguli di ngolu siganup ari. Hut ni di hita angka naposo, marsiajar hita na di adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu. Habang ma amporik paihut-ihut solu, habang ma siputi hu dangka ni hau na timbo. Adong do patik sian dalihan na tolu, mangaruhuti di saluhutna angka tarombo. Nian, marsibuan langgu-langguna do songon langgu ni hudali, marsibuan partubuna di siulu balang ari, adong tubu arian manogot borngin nang botari. Alai adat do ugari pinahothon ni Mulajadi, siulaon manipat ari, sihutonon di siulu balang ari. Ompunta na parjolo martungkothon sialagundi, na pinungka ni ompunta na parjolo, na uli jala na denggan tapaihut-ihut di angka hita sundut na siamput. Emma, laos uduti hami ba muse umpama, ndang sundat udun nang so palia, ndang sundat uhum nang so sadia. Mende jo. Emma tutu horas jala gabe. Songon i ma jo angka dongan da. Hata umpasa asa unang ro udan. Abu harus. Baen jo umpasa unang ro udan. Molo boi antong hata umpasa tu aha i, mantong tu angka adat na uli na denggan i. Ndang dibaen berengkon bah. Aduh, angka tulang. Ndang. Tulangku di. I do ra. Ndang dibaen aha do nangkin on. Bah, request bah umpasa asa. Kakek merah JP. Ah, apa otak kure. Manussi ma panussi marsisuci tali-talina, unang ma marjuji hita di angka ama, i do sae ni angka ina. Unang jo laho hamu inna, mana muse ne. Emma tutu. Gabe jala horas. Na marpangidoan do nangkaning tulangku marga Sihombing. Marga aha do ito? R Sihombing, ahu marga Siboro, tubu ni boru Hombing, horas ma di hamu tulang, na pinompusmuna do ahu beremuna, jala na nipodai hamu do ahu na nipasu-pasumuna, umbaen sangkop angka parbinotoan na sian Tuhanta. Agak tiba jadi. Sama saya. Sama jatuh. Sama tengah. Sama tengah, ini kita rida. Kita rida. Neng. Iya. Jantar baen jo. Ada apa nangkaning umpasa. Umpasa sona sona porok kapung ngata baen. Baen, iya do nak kira buset. Nak kejahan. Iyo. Umpasa tu partiga-tiga inna. Asa mardangka ma bulung bira, lomak bulung ni ompu-ompu, horas ma di angka partiga-tiga, sai mangkorhon laba asa marhite nang angka pasu-pasu. Ah, Kisaran hadir itu. Adong jempol gik di. Na denggan amang katanya. Marga aha do? Bang da baju na bontar i, marga Siboro. Siboro, Siboto Roha. Ba horas ma tutu amang, au Sihombing Lumban Toruan. Horas ma tutu tulang, tulang na uli na burju, ai tulang jaha. Na uli lagu. Aha do diallang ito molo marumpasa? Oh, boras ni sotul ma di au. Alai si budari ikut rambutan. Ula-ula na karas i tulang. Baik. Mauliate ma tutu tulang. Molo tung na malo pe au tulang, tangiangkon ma tu joloan ni ari asa na uli na denggan tongtong dipasaorhon Debata, songon i diramoti Tuhan. Asa martamba-tamba ma tutu angka na uli songon i nang angka parsaulian. Tulangku tulang na burju, malambok pusu do hami di angka hata pasu-pasu na nilehonmu saleleng on, pir parsibubuakkon tutu tulang, na nipupusmuna ma tulangku angka Sihombing, horas ma di angka tulangku tutu. Tulang na uli na lagu, tulang na basa, tulangku na burju. Hau ni bulu duri sanjongkal dua jari, hamu ma hape na tua-tua nami na uju i na olo marguru, sonari na denggan jala mangajar-ajari di partingkian on tutu, saluhutna do hami mardapot angka na denggan suang songon i na uli. Dialani panuturionmuna tu hami angka beremuna, taruli do hami di angka ngolu-ngolu nami. Jadi salam parhorasan ma di hita saluhutna. Au marga Siboro, tubu ni boru Hombing Lumban Toruan, boru Hombing do omak nomor 16, huta sian Sidikalang Dairi. Sonari au tinggal berdomisili Jakarta Timur, alai di partingkian on au lagi di Kota Medan, ima di bagas ni amang borunta, amang borungku Elexis Production. Ya. Jelas di partingkian on adong do laengku songon pimpinan production ni Batak Raja, marga Nainggolan, Nainggolan Parhusip, Nainggolan Parhusip. Jadi asa saling mensupport angka kegiatan-kegiatan ni pelaku seniman. Iya. Di Batak Raja, annon ima goar ni channel nasida dohot amang Babang Nainggolan. Molo di TikTok buka hamu goar ni akunta Batak Raja. Boasa dibaen Batak Raja? Tubu anak marsangap di halak hita, didok anak ni raja, tubu boru na gabe pangolean, didok boru ni raja, saluhutna do Batak Raja. Iya. Batak Raja, horas bangso Batak, horas, holan raja saluhutna, holan raja saluhutna bangso Batak, berarti sasintongna Batak i raja. Iya. Iya. Nang raja Batak. Molo bahasa Indonesia, rumah pakai H. Bisa, bisa. Lo merem-merem. Molo bahasa Indonesia rumah ma goarna pakai H. Alai anggo bahasa Batak ruma do anggo goarna. Anggo pengertian ni ruma, lapatan ni ruma, ima ruhut uhum manuturi adat. Ih, ruhut uhum manuturi adat. I do. Horas ma lae. Jadi molo au naposo bulung dope angka damang dainang, tangiangkon hamu ma, jumpang na jinalahan dapot nang angka na niluluan, dipasaut Tuhan sirongkap ni tondi asa boi. Tu joloan on tutu, gabe ma tutu maranak marboru, boi ma gabe mangulahon di angka adatta i di sada ulaon. Alai di partingkian on amang dainang, na marsiajar do hami ndang na manuturi, molo tung adong pe di angka sungkun-sungkun di taringot adat Batak i, denggan do au mangalusi, alai molo na hurang lobi, adong do angka na tua-tua na laho maningkopi. Taringot aha manang tabahas amang dainang? Di angka adat na uli na denggan molo marpanungkun tutu. Binuat sige do baen tungkol ni sopo. Ndang sala tutu hita manise asa tangkas hita umboto. Aro di muna kidon enjoy, sedang dope tarjaha au, tapi nga mulai like-like hian aku tu ginjang. Ubat ratus puang. Mantap do Siboro, salam kenal bang, salam kenal. Molo di TikTok dibuka ma akunta Batak Raja. Alana di TikTok i anak ni raja sai pargoi. Umpasa tu partogel. Baen jo umpasa jo. Tu si Linda Sulastri on. Unang hu partogelan ah. Unang ma diulahon partogelan, molo talu na ingkon do hu pandelean. I do sai didokkon naung 27 jumadi 18. Hubuat 07 hape kaluar 08, amang dangol nai, sai godang be au talu, urani au nga tolu hali mabalu, sahali do hu na marbaju, dua hali hu na mabalu. Baen jo tulang umpasa tu parsaksang inna. Parbatam. Oke, nga mengkel be Linda Sulastri. Unang hu partogelan, na ingkon do hu pandelean ah. Eh, buat 07, kaluar 08. Ah, si piga cega malamon. Dangol nai sai godang be au talu inna. Urani si bawa di nunga tolu hali mabalu. Sahali do hu na marbaju, dua hali hu na mabalu. Salam sehat dari keluarga Siboro, Pematang Siantar. Salam parhorasan, salam sehat ma di hita saluhutna. Ya, ai jilbab ko bain. Hubagi tu bunguan lubat tukup. Bagi ma masa, dibagi. Sagurang ni gurang na siarna, siarna. Barita na uli, barita na denggan do na tahatahon, sipata ma haluar sian simangkudap na mambaen hansit roha ni angka dongan. Alai na uli na denggan na ingkon do hatahonon asa martamba-tamba angka na uli marhite pangaramotion Tuhan. I do. E, di mana? Molo tung dibegehon hamu pe amang dainang, na parsidohot do hamu mambaritahon na uli na denggan, tarlumobi di angka ugasan na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu. Dison hita martarias, aha ma na laho tabahas. Ma na laho tabahas. Unang sai umpasa di jolo, abang, mania molo boi sungkun marpanungkun hita, bisa dison hami dohot na tua-tua on di angka adat, boi do tatariashon tong. Somalna ma songon di TikTok hita molo live, adat do na tabahas. Taringot adat na uli na denggan, aha ma na nisungkunonmuna? Dia ma na sitariashononta? Martarias. Salam sian Batam. Godang panonton sian Batam, Pak. Simson Simamora. Horas, lae, au marga Simamora, tinggal di Rakaja au be. Ale, hubaen antong sian Batam antong, kan na hudok do di nangkaning. Hadir, umpasa tu paragat. Sedih do marsiajar songon na minum aek na tio do dibaen ho ito, adong ah. Agak litok do ito. Umpasa, umpasa. Isi umme sude. Aman bote, amuna. Aman bote, rajaku, raja bolon. Ayo bantu di-share, naikkan lagi 500 sampai 1000 ya. I do. Jadi di angka damang dainang, dison hita martarias, tarlumobi di adat sihabatahonta, ndang na malo hami, ndang na panuturi, alai na olo martarias, di angka hatanami, di angka na hurang lobi, adong do na tua-tua na laho manolopi. Molo na hurang lobi, jumolo hami marsantabi, didok na tua-tua. Hadir Cianjur. Tangan do botohon ujungna jari-jari, dabangko ni hata do dohonon, alai jumolo hami marsantabi. Sampulu jari-jari unduk nang simanjujung, mangihut tondi. Rajanami, raja ni bolon, raja ni angka na tua-tua. Raja ni amanta raja, raja inanta soripada, raja do hita saluhutna, raja do hamu na ro, raja do hami na nidapotmuna, raja do hita Batak, na dipungka ni ompunta sijolo-jolo tubu, taruli do hita saluhutna jala tarbarita. Barita ni lampedang mardangka bulung bira, barita ni bangso Batak nunga tarsar ro di dia, na tongtong dohot di adat ugari nang dohot uhum, martuturan na pantun do marroha, jala nunga tarsar dohot ro di dia. Baen jo umpasa tu paragat, inna. Aga, unang tu paragat, tu adat i ma jo tajalo. Adong naeng husungkun, inna, Res Lumban Toruan na uli, tulang. Taluk-taluk ni gaja di rura Pangaloan, molo marsungkun tutu raja na denggan ma nioloan, molo nioloan martamba-tamba do angka parsaulian, molo so nioloan na olo do iba agoan, molo na marpanungkun pe, tulang, santabi, tulang, ndang na pabotohon angka parbinotoan, alai na olo martarias do hami angka beremu, ima na disahothonmuna di angka poda di tingki hamenean. Daga, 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 daga. Eh, tae ba. Salam, lae, tu si Manalu dohot tu Sinaga. Mereka lagi buka tambal ban di Tangerang, tidak ada di sini. Karena kami di sini adalah Raja Parhata, saya adalah eksekutif produser Batak Raja, Bapak Babang Nainggolan. I do. Umpasa taringot tu hapogosan, ndada simanuk-manuk, sibontar andora, ndang sitodo turpuk, siahut lomo ni roha, marsangkap pe hita jolma na pasauthon Amanta na martua Debata, na ingkon do nian tatean hamoraon nang hauli di angka ngolunta, alai na citi pe ingkon tatea, tataon jala na naung uli ingkon tatea, alai tongtong ma hot hita martangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat dipasaorhon angka pasu-pasuna. Horas ma hita tu joloan ni ari, alai molo dung songgop ma tutu angka na uli di siulu barang ari, na ingkon serep ma hita tu donganta jolma, anggiat taruli hita di angka pasu-pasu. Emma tutu. Horas, laengku, na malo hami, salam sehat, Sukabumi. Horas Sukabumi. Hona mardongan tubu, laengku, inna, horas ma tutu di angka na mardongan tubu, horas ma di hita sahata saoloan. Asa habang sitapi-tapi songgop di bungkulan ni ruma gorga, horas ma di angka na mardongan tubu, jala tongtong ma sisada tahi, tu joloan ni ari pe tongtong sisada roha. Molo sai adong pe hamu angka dongannami angka na manungkun marga ni imana, adong do husematkan di toru, marga Siboro, Raja Parhata on. Doli-doli dope, on hubaen do, husematkan di bawah, biar jangan bertanya lagi, kan gitu. Mantap, tunggane Sihotang. Parluhutan Sihotang. Horas, laengku. Jadi songon on pe parjumpanganta di live ni amangborungku Alexis Trio, boi ma hita muse mangkatahatai di TikTok. Molo di TikTok sude do tabahas di angka ruhut-ruhut ni paradaton. Mulai sian ginjang sahat tu bona, adong do na tua-tua panuturi di hita, di angka hata na hurang lobi, adong do nasida na laho maningkopi. Holi-holi di harat biang. Ah, adong muse. Halo, ku sayang. Halo, ku sayang. Mana nomor WA-nya? Nah, oke, jalo nomor WA-ku. Aha do pariban? Naeng lehononmuna do au marnapuran, adong do naeng sisungkunonmuna uli na denggan, denggan do au mangalusi, asa denggan hita marsiurupan. Ya. Alai molo naeng pe hita marsisungkunan, naeng boi ma hita sisada tahi, naeng boi hita marpadan. Na so sinirang, ndang so sinirang ni hamatean. Mantap, mantap, ate para, lanjutkan. Siap. Santabi, Bapa tua. Hamu ma hape abangku, molo adong marhasohotan dope hamu hot di hatuaon, ala au naposo bulung dope, marbapatua ma au. Alai di partingkian on so tung didokkon hamu au amparamuna, ai ndang adong tutur di hita Batak na marampara. Jala ndang adong di laklak ni Batak hona mardongan tubu na marampara, na ingkon maranggi dohot marhahadoli. Eda, eda, eda. Molo dijou hamu au ampara, manjou hamu au hona au alap, na ingkon joumuna do. Indramayu hadir, Alexa Sinaga, baen jo belagu i da. Marupa sara pe nuaeng. Lam ganteng do amang Siboro Obba inna, iya. Ketika jumpa dengan amang borunya. Ai le amang boruna mangan vitamin, ah. Ah. Engkau. Wah. Ai rame ma pada. Goarna pe hita gereja gini. Sonna ma hita live i TikTok. 400, 300. Na so sude be marsir, 1.000 tembus. Tembus. Be ma goat ni hita laho Batak i, molo marsir. Iya. Na so. Horas, au marga Tokso Italuras, sian kota Marmanda-manda, berarti Manda-manda Sinaga. Alai songon i do angka dongan di hita saluhutna, molo adong pe di angka pangidoanmuna, ndang tarpatupa. Taruli ma hita saluhutna di bagasan las ni roha. Ndang hualusi hamu marhite angka umpasa, i ma hata poda na tinonahon ni ompunta. Molo sude pe hita taruli, las ma rohanta. Dao angka abat-abat sian hita, silamlam guru-guru, silamlam Aek Toba. Dakdanak pe di lae pondang adong na marungut-ungut, saluhutna ma hita di bagasan las ni roha. Emma tutu, Parapat Pilatus. Ai aha do goarna? Parapat Pilatus. Respon Sinaga, tarik lagu. Siap, abangku. Jaha ma jo berena. I do amang situju, au pandok ni lae Siboro, boasa ma maos angka na mardongan tubu marumpasa. I do. Na mardongan tubu ndang marampara. Alai molo na mardongan tubu, anggi doli, haha doli. Nunga tung tangkas di angka tutur di hita, ise do sihahaan, ise na gabe sianggian. Na ingkon tajou ma nasida hahanta, na ingkon tajou angginta. Jala di paradaton i ndang adong hata ampara. Jala di laklak buku ni Batak na pinodahon dohot ni sihahononhon ni ompunta, ndang adong hata ampara di laklak ni buku habatahon i taringot tu angka partuturonta, tarlumobi na mardongan tubu. Alai hata naung dipatubu-tubu, taruli ma hita jala malambok pusu, tapangke ma di partingkian on i, i ma tu hata na omak na marpariban. Ndang ise sianggian jala ndang ise sihahaan, tadok ma ampara, i ma pados tahi dohot pados roha. I do. Hata pada poso bulu. Horas laengku, boru Siboro do mangalap au, santabi amang boru. Borunami i do dipahuta nami tu hamu amang boru, na nialapmuna do borunami i. Jala tongtong do las rohanami pahutahon borunami i, marhite pasu-pasu, marhite ulos sitorop rambu, ulos na ganjang dipasahat hami di partingkian, di ari na uli na denggan, di topet ni ari i. Unang didokkon hamu amang boruna, borunami i mangalap hamu, na nialapmuna do borunami i, gabe dipahuta hami ma tu huta ni raja i. Kena dia. Malone i buangin. Horas abangku Enos Siboro, abangku kandung na ginjangku na manodohon au. Renita Sibarani, Sitorus sajo, Marlinema, Pasandi Sinaga. Bodo kursus lain na, molo kursus nga hujalo annon tu hamu sihumisik, alai sipantang do na mangulahon di angka paradaton i na marnida angka sihumisik. Alai ro hamu di TikTok di Rum Batak Raja, ala disi do haparpunguan ni angka boru ni raja nang anak ni raja, jala disi do nunga hupungka partungkoanta. Di Rum Batak Raja martarias do hita taringot tu sihabatahonta, i ma mangkatahatai taringot angka adat dohot ugari na pinungka ni ompunta. Di jam satonga ualu sahat jam 12 malam, adong do adat Batak, tortor Batak, simbol ni Batak, huta ni Batak, adong lumbas sosor, sude do tabahas di angka tading-tading ni sihabatahon. Jala au hatindangkon di. Iya. Maju ia jolo 100 umpasa, ule 10 juta ni kudang olo lae. Iya. Ima awal na perkenalanku tu lae on. Jadi, sai heran na balga hian do rohangku mambege rusna i. I do, sadia na. 27 taon. Jadi, ima awal na martanda au lae on. Jadi tujuanku angka damang dainang, marsiajar au angka naposo, tung pe marhatarias au i TikTok. Ndang bodo pe au raja dipajolo manang raja dipasaut ni sada ulaon. Alai aha? Nunga tunggale roha, jala nunga malengleng pusu-pusu, marnida di angka parhata na gabe sijual adat dohot sijual hata. Na ingkon martarik do nasida, ndang na ialap ni adat, alai na ialap ni Alphard. Ah, Sika itu Purba. Horas lae sian au Jawa Tengah. Manungkun ma jo lae, aha do diallang lae asa boi marumpasa, girgir manangi-nangi, bangkol mangkatahon, i do amang. Horas. Uda ni na tua-tua i. Sinaga do na hualap. Oh, Sandi Gunawan. Oke. Marga aha do lae, inna marga Siboro, amang marga Siboro. Salam sehat, tunggane ma, salam sehat ma tutu, tunggane. Horas ma tutu. Si Anes lagi. Horas ma di hita saluhutna angka dongan da. Jadi sipantang do na mangulahon adat dohot angka na didalani tondi na gabe marnida angka sihumisik. Alai ndang diparsinta hamoraon, alai diparsinta do mamora. Anakkonki do hamoraon. Hamoraon, ya. I do, anakkon hamoraon do taparsinta.